Martyna Bojke. Alojzy Nôdżel, Kùr. Sedzôł kùr na grzãdze, spiéwôł swòje trele. Panã chcôł bëc wszãdze, mëslôł ò se wiele. Mëslôł, że na swiece òn jediny władcą, kùrë jegò dzecë, że gąsór doradcą. Kùr sã wcyg panosził, chcôł, bë pies gò słëchôł, kòta wszãdze płosził, smiôł sã, że kóń chlëchôł. Niedalek za górką Bùrk przë bëdle sedzôł. Czej kùr górkã zwiedzôł, wërwôł pies mù piórka. Terô kùr béł cëchò, zgòda nasta w państwie. Przezdrzôł kùr, jak lëchò stwòróm żëc w pòddaństwie. Wantkòwô Zosza, Blewiązka. Napisôł Alojzy Nôdżel. Na niebie jiskrzëłë sã gwiôzdë. W jizbie bëło cemno. W łóżkù leża chòrô Zelónczënô, a kòl ni sedzôł môłi Stach i zabôwiôł sã z Toszã. Wiôldżi wilczur pòdniósł sã, przëstąpił sprzed ji łóżka, szpérã pòłożił na zachrastnicã i zdrzôł na Zelónczëną zapłakóny slépiama, jakbë béł w ny sprawie czësto niedowinny. Òd pòdpôłnika na jezorze szukelë jadrama ùtopiony Jewczi, ale ji nie nalezlë. Nënka dzéwczëca òd póznégò wieczora żda na sztrądze, pòkądka jã òdemlą nie przënieslë dodóm. Przez całą noc nicht ù Zelónków nie spôł. Pòrenë chtos zaklepôł na dwiérze. Zelónka chùtkò wëskòcził z łóżka, a tej wezdrzôł bùten. Kòl chëczë stojôł pies z mòdrą blewiązką w pëskù. Pòłożił jã swòjémù panu kòl nogów i jął gò cygnąc za bùksówkã. Tosz zaprowadzył Zelónkã w chòjnã, gdze midzë drzéwiãtama Jewka mielnie spa. Bôjczi a òbrôzczi. Mikołaj Kazamka. Alojzy Nôdżel, Ùparti Michôł. Żił rôz w Łebie Grëbów Michôł, co na Jastra chcôł sã żenic. Michôł jãczôł, płakôł, wzdichôł, bò bë miôł mieszkanié zmienic. Nigdë nie chcôł cygnąc z Łebë, bò tu żëła mëmka z tatkã. W Łebie leno łowił rëbë, to rôz z tatkã, to rôz z bratkã. Jegò brutka bëła z Pùcka, w Pùckù mieszkac chca bez sebie. Stôrą panną òsta Lucka, Michôł dali mieszkôł w Łebie. Amelia Meyer. Alojzy Nôdżel, Matinka. Chto nie znô tegò miona, nôlepszégò ze wszëtczich mión. Nënka, mëmka, matinka, òd kòlibczi jaż w grób. W chòroscach, bólach, czej zdrów. Słuńce czej swiécy, czej padô plesk, abò czej kwitnie krzesniô szadô. Wiedno le przëbôcz so słowa trzë. Nënka, mëmka, matinka. Nôlepszé słowa te. Agata Andryskowska. Alojzy Nôdżel, Nie zabôczta. Proszã waju, miłé dzôtczi, pò kaszëbskù nie zabôczta. Pò kaszëbskù gôdôł stark, pò kaszëbskù rozmiôł tatk. A co z wama, dzecë, je? Mùszã rzec, że baro zle. Czë to dzéwczã, czë knôpiczk, nie rozmieją prawie nick. Pò kaszëbskù bëlno kôrbic, ni ma co sã, dzôtczi, sromic. Chòc z kropicą czedës lëdzy, mòwë starków sã nie wstëdzy. Naju mòwa wiôldżi skôrb, drogszi niżle jinszi sto. Karina Gonczarenko. Alojzy Nôdżel, Kùr. Sedzôł kùr na grzãdze, spiéwôł swòje trele. Panã chcôł bëc wszãdze, mëslôł ò se wiele. Mëslôł, że na swiece òn jedinym władcą. Kùrë jegò dzecë, że gãsór doradcą. Kùr sã wcyg panosził. Chcôł, bë pies gò słëchôł, kòta wszãdze płosził. Smiôł sã, że kóń chlëchôł. Niedalek za górką bùrk przë bëdle sedzôł. Czej kùr górkã zwiedzôł, wërwôł pies mù piórka. Terô kùr béł cëchò, zgòda nasta w państwie. Przezdrzôł kùr, jak lëchò stwòróm żëc w pòddaństwie. Leon Jabłoński. Alojzy Nôdżel, Karczmôrz i Zywiat. W Czelnie żił czedës karczmôrz, co sã zwôł Cząstk. Ù niegò bëło wiedno baro dobré piwò. Do niegò przëjéżdżelë lëdze z blëska i z daleka, żebë sã napic negò piwa. Òb wieczór wiedno, czej ju nikògò nie bëło, zjawił sã jaczis dzywny człowiek. To béł Zywiat, dëch kaszëbsczich jezorów. Zamiast òbleczeniégò, bótów i czôpka, òn miôł na se jadra. Sedzôł na łôwce kòl piécka, a karczmôrz jemù dôwôł piwò do picégò. Òn przënosył za to rëbë i reczi. Rôz do karczmë przëjachôł bùrméster ze Gduńska, a czej ten zobôcził, jaczi dobri wzątk mô karczmôrz na piwie, tej òn jemù zbarnił piwò warzëc. Karczmôrz terô mùszôł kùpiac piwò ze Gduńska, a to bëło baro drodżé. Òn stôwôł sã corôz biédniészi, bò lëdze we wsë i na pùstkach ni mielë tëli dëtków, żebë za to drodżé piwò płacëc. Béł gromnicznik. Mróz béł tak òstri, że wszëtczé stëdnie bëłë zamiarzłé. Wtedë w Czelnie pòjawiła sã bògatosc pësznëch wòzów. Jeden z nich béł tak baro pëszny, jaczégò jesz nicht nigdë w Czelnie nie widzôł. W nim przëjacha królewiónka Maria Ludwika Gònzaga, czej jacha z Francëji do Gduńska. Andrzej Groć. Alojzy Nôdżel, Të, kamie. Czejbë të, kamie, gadac mógł, jak gadac mògą lëdze, nie sygłobë ce, kamie, słów, nie sygłobë ce, kamie, łzów. Të, kamie, płakôłbë jak drëdżi. Të, kamie, jes nôlepszi swiôdk, jak dzyrskò barnił sã nasz lud, jak barnił swòji mòwë tu, jak barnił zemiã, kòżdi lôsk. Të, kamie, dzysô z nama płacz, że chùtkò dżinie mòwa naj. Niech zmiãkną cwiardé serca ne, czej òne ùzdrzą kama łzë. Zuzia Zawadzka. Alojzy Nôdżel, Alfabét. W lese na zemi leża bòkadosc malinczich witewków. Smùtny je nasz kawel, jiscy sã witewka, nicht nas nie ùszanëje. Wszëtcë nas depcą, nikòmù do niczegò më sã nie nadôwómë. Nôwëżi jakô biédnô starëszka òb zëmã wezmie dodóm i spôli w piéckù, żebë ji bëło cepło. Dożdżë le, pòcesza ją ji sosterka, të wcale nie wiész, co jô wëmëslã. Më naùczimë lëdzy czëtac. A cëż to je taczégò? Czuj, co cë pòwiém, të mdzesz T i A. I jesz chto z nas téż mdze T i A, tej më stóniemë w rédze kòl se, tej lëdze mdą z cekawòtë na nas wzerac i mdą wòłac: tata, tata. A czej do nas dołączi sã jesz L i O, tej lëdze mdą wòłac: Lato, lato. Nen pòmëslënk sã wszëtczim wietewkóm widzôł. A jakno kòmandéra szło w przódk, slôdë za nim szło B, C, D, a na kùńcu szło Z. Szłë wszëtczé lëtrë, jaczé dzysô mómë w alfabéce. Czej lëtrë przëszłë do lëdzy, tej òdegrałë tam wiôldżi téater. Ùstôwiałë sã, jak lëdze le chcelë, a czej lud ùzdrzôł, że ne malinczé wietewczi rozmieją nazwac kòżdëchną rzecz, tej rzekł: Òstańta z nama na wiedno. Lëtrë òstałë i tak lëdze naùczëlë sã czëtac. Blanka Gruba, Alojzy Nôgel, Lës i wilk. Wilk i lës bëlë dôwni dobrima drëchama. Rôz lës ùdôwôł nieżëwégò i légł so nade drogą, kądka téż przejéżdżôł rëbôk z niewòdã i rëbama. Rëbôk, mëslący, że lës je zdechłi, pòłożił gò kòle rëbów na wòzu. Czej przëjachôł dodóm, tej sã doznôł, że na wòzu ni ma ani lësa, ani rëbów. Òb czas jachaniô lës zrzucył rëbë z wòza, a swiôdczëłë ò tim jich môłé grëpczi, jaczé rëbôk nalôzł, czej copnął sã całi sztëk drodżi. Czej lës zajôdôł so rëbë, przëszedł do niegò wilk. Skądka të môsz tëli rëbów? Pitôł sã lësa. Ha! Jô so łowił w stôwkù. A jakże to sã robi? Dopitiwôł wilk. Pòj le sa za mną, to cë pòkôżã. Szlë tej do jezora, dze jesz bëłë wëcãté przerąble òd niewòdu. Tu leno włożisz ògón w nã dzurã i czekôj, jaż rëbë gò chwëcą. A jô timczasã pùdã zazdrzec do mòji jamë, a pòtemù przińdã nazôd i cë pòmògã te rëbë wëcygnąc. Wilk czekôł i czekôł, a że béł srodżi mróz, tak tej wkół ògòna ùtwòrził sã lód. Wilk cygnął i cygnął, ale wëdobëc gò ni mógł. Lës timczasã przëszedł nazôd i smiôł sã, czej widzôł, jak wilk sã mãczi. A widzysz, wiele tëch rëbów sã nagromadzëło. Czekôj, jô cë pòmògã je wëcygnąc. Ùzdrzôł w pòblëżim psa i nãcącë gò, zaprowadzył jaż do wilka. Sóm ùcekł, a wilk, napadłi przez psa, tak sã szarpnął, że jaż so ògón ùrwôł. Ùjôdanié psa scygło tam zarô lëdzy, a ti wilka ùbilë. I tak skùńczëło sã to drëszstwò. Zofia Dzienisz, Alojzy Nagel, Alfabet. W lese na zemi leża bòjka dosc malinczich wietewków. Smùtny je nasz kawel, jiscy sã wietewka. Nicht nas nie ùszónëje, wszëtcë nas depcą, nikòmù do niczegò më sã nie nadôwómë. Nôwëżi jakô biédnô starëszka òb zëmã weznie dodóm i spôli w piéckù, żebë ji cepło bëło. Dożdżë le, pòcesza jã ji sosterka. Të wcale nie wiész, co jô wëmësla. Më naùczimë lëdzy czëtac. A cëż to je taczégò? Czëj, co cë pòwiém, të mdzesz T, jô A, i chto z nas téż mdze T i A. Czej më staniemë w rédze kòl se, tej lëdze z cekawòtë bãdą na nas wzerac i mdą wòłac: Tata! Tata! A czej do nas dołączi sã jesz L i O, tej lëdze mdą wòłac: Lato! Lato! Nen pòmëslënk sã wszëtczim wietewkóm widzôł. A jakno kòmandéra szło w przódk. Slôdë za nim szło B, C, D, a na kùńcu szło Z. Szłë wszëtczé lëtrë, jaczé dzysô mómë w alfabéce. Czej lëtrë przëszłë do lëdzy, tej òdegrałë tam wiôldżi téater. Ùstôwiałë sã tak, jak lëdze le chcelë, a czej lud ùzdrzôł, że ne malinczé wietewczi rozmieją nazwac kòżdëchną rzecz, tej rzekł: Òstańta z nama na wiedno! Lëtrë òstałë i tak lëdze naùczëlë sã czëtac. Martina Ptach, Alojzy Nagel, „Snëżélc”. Spadło sniegù baro wiele, na pòdwòrzim béł snëżélc. Knôpi wcyg sã z niegò smielë: „Jaczi z cebie, drëchù, zgnilc! Nie jes nawet dëtka wôrt, stojisz jak strëpiałi kôrcz”. Nôprzód bòwrón stojôł cëchò. Rzekł tej: „Wszónym bãdze lëchò”. Pòdniósł z zemi wiôldżi szlig, dali padôł z nieba sniég. Wszóny jãlë dodóm nëkac, doma jãlë tatków szëkac. Strach fùl bùksë òni mielë, ze snëżélca sã nie smielë. Bòwrón stanął na swój môl, knôpów jemù bëło żôl. Nicht ju nie rzekł, że je zgnilc, biôłi bòwrón, nen snëżélc. Mateùsz Miotk, Alojzy Nagel, „Ùparti Michôł”. Żił rôz w Łebie Grëbów Michôł, co na Jastrë chcôł sã żenic. Michôł jãczôł, płakôł, wzdichôł, bò bë miôł mieszkanié zmienic. Nigdë nie chcôł cygnąc z Łebë, bò tu żëła mëmka z tatkã. W Łebie leno łowił rëbë, to rôz z tatkã, to rôz z bratkã. Jegò brutka bëła z Pùcka, w Pùckù mieszkac chca pò slëbie. Stôrą panną òsta Lucka, Michôł mieszkôł dali w Łebie. Karolina Krauza. Alojzy Nagel, „Majewi wieczór”. Słuńce zaszło czerwiono, skùńcził sã cepłi majewi dzéń. W ògardze baro zelono, drzewiãta sëlają céń. Sadni na łôwce so, drëchù, òdpòczni pò prôcë chòc kąsk. Bò krótczé je naje żëcé, a miłi mie je kòżdi nórt. Wnetk miną majewi wieczórczi, przestónie pôchnąc wnet bez. Zymk szmërgnie swòje pôcórczi i pùdze hen dalek dzes. Szimón Szreder. Alojzy Nagel, „Nie zabëczta”. Proszã waji, miłé dzôtczi, pò kaszëbskù nie zabëczta. Pò kaszëbskù gôdôł stark, pò kaszëbskù rozmiôł tatk. A co wama, dzecë, je? Mùszã rzec, że baro zle. Czë to dzéwczã, czë knôpiczk, nie rozmieją prawie nick. Pò kaszëbskù bëlno kôrbiac, ni ma co sadzëc czë sromic. Chłop z chłopicą cëzëch, rëdzëch, mòwë starków sã nie wstidzy. Najô mòwa wiôldżi skôrb, drogszô niże jinszich 100. Nikola Bach, Alojzy Nagel, „Starëszka i krôsniãta”. Bëło to przódë. Nicht z wajich nënków, tatków, a nawetka starków tegò sã nie wdarzi. Żëła dalek òd gardu i wsë, czësto na pùstkach, biédnô starëszka. Òna bëła dëcht sama na swiece. Ni miała ni żódnégò òtroka, ani òtroczëcë. Czej na białka bëła jesz dosc tëli zdrów, tej chòdzëła w las zbierac grzëbë, czôrné jagòdë, jeżënë i malënë, żebë pózni je w gardze przedac, a za to kùpic z krómù co do zjestkù. I chòc sama bëła wiedno, to równak nigdë nie zabëczëła ò krôsniãtach. Wiedno òstawiała przed spanim dlô nich përznã chlébka i mléczka. Ale nadszedł czas, czej na białka sta sã chòrô i tak to sã gôda: „Co terô ze mną mdze? Jem sama na swiece. Nicht tu mie nie przëniese nick”. W nym òtemkło sã wiekò òd sklepù i wëparowôł wózyk zaprzãgłi w 200 mëszów. Na wózykù sedzałë krôsniãta i rzekłë: „Të bëła dobrô dlô nas, terô më sã mùszimë òdwdzãczëc”. Sandra Ptach, Alojzy Nagel, Lës i wilk. Rzekł rôz lës do wilka w lese: „Co të robisz pózną nocą?” „Chcą mie we wsë zabic biesë. I jaką wë mie radã dôce?” „Gdze bùdink ten widzysz nowi, tam biéj, mój czcëgòdny panie. Mieszkô w nim nasz szôłtës stôri. I sã tobie nick nie stónie. Òn pòmòże tobie w biédze, tak jak mie òn nierôz pòmógł, czej jem kùrë niósł przez miedzã, czej jem gãsë ùniesc ni mógł”. Wilk ti radë lësa słëchô. Jidze tam, gdze lës mù gôdô. Lës za krzama sedzy cëchò. Wilk wnet bãdze w stëdniã wpôdô. Natan Okoń, Alojzy Nagel, Kòt i pies. Leżôł kòt pòd ławą, mrëczôł tak do sebie: „Zle je z mòją strawą, móm le żëc ò chlebie. Miãsa mie nie dają, nie wiém, czim je òsëra, chòc w wiérzch spichrze mają. Mòrzą mie jak mòra”. Rzekł mù pies: „Mój Mimkù, zdrzë, jak wiele mëszi je kòl naj na zymkù. Nicht jich tu nie rëszi, to je twòja sprawa. Mùszisz w nocë biegac, w szopie mëszë chwatac, mdzesz miôł lepszą strawã”. Wiele dzysô lëdzy, jak nen kòt spòd ławë, chce jesc dobrą strawã, le so z robòtë szëdzy. Oliwia Garząbka, Alojzy Nagel, Snieżélc. Spadło sniegù baro wiele, na pòdwòrzim béł snieżélc. Knôpi wcyg sã z niegò smielë: „Jaczi z cebie, drëchù, zgnilc, nie jes nawet dëtka wôrt, stojisz jak strëpiałi kôrcz”. Nôprzód bòwrón stojôł cëchò. Rzekł tej: „Wszë ni bãdze lëchò”. Pòdniósł z zemi wiôldżi szlik, dali padôł z nieba sniég. Wszë ni jãlë dodóm nëkac, doma jãlë tatków szëkac. Strachù fùl bùksë òni mielë, ze snieżélca sã nie smielë. Bòwrón stanął na swój môl, knôpów jemù bëło żôl. Nicht ju nie rzekł, że je zgnilc, biôłi bòwrón, nen snieżélc. Milena Gonczarenko, Alojzy Nagel, Gbùr, warna i sroka. Jeden gbùr mieszkôł sprzëti lasu. Jemù wiedno dżinãłë kùrzãta. Dostrzégł, że kradniszama je warna i sroka. Dulcził na to, żebë je wëchwëcëc. Nastawił sydła, w chtërne sã i warna, i sroka zapëzgła. Chłop zamknął je w klôtkã i rzekł jima, że òn je skôzôł na smierc. „Pùsc mie wòlą”, prosëła sroka, „jô nick wicy ce nie zamknã, a za to wiedno, czile dni wprzódk, czej mdze miôł deszcz padac, tej jô przińdã do chëczi i rzekã cë ò tim”. „Mie téż wëpùsc”, gôdô warna. „Nie mdã wicy bra niżódnëch kùrzãtów, a czej mdze miôł sniég padac, tej jô ce czile dni wprzódk przińdã rzec ò tim”. Gbùr béł mitczégò serca i wëpùscył na wòlã i warnã, i srokã. Wiedno, czej miôł deszcz padac, sroka przëszła rzec gbùrowi ò tim. Czej miôł sniég padac, tej warna téż przëszła rzec ò tim. Ale kùrzãta i warna, i sroka, czej mia leżnosc, tej wiedno zemkła. Gbùr stojôł na pòdwòrzim i gôdôł sóm do se: „Jô béł natrzasłi, że jô te niepòcé ptôchë z klôtczi wëpùscył”. A warna ze sroką sã wëszczérza: „Kra, kra, kra!”